Seb'axej kob'itnejeq Jehová yin tzalojk'ulalil kax kob'itnejeq Cham chon koloni. Salmo 95:1. A Congregación Evangélica Centroamericana Cristo Salva b'ay Los Ángeles, California, hoq cha' skab' aniversario yet 25 y 26 wayx xajaw julio yul ab'il ti'. A chekb'ej Komam Dios awteb'il aton pastor Jaime Mateo Santos, hoq tit b'ay Iglesia Cristo Fiel b'ay Portland, Oregon. Hoq kuywaj yib'an tema: La apostasía. Axa maktxel hoq b'itnen himnos especiales, trío Los Siervos del Rey, hoq tit b'ay Iglesia Cristo Fiel b'ay Portland, Oregon. Axa maktxel hoq tenon música congregacional, a hoq tit b'ay Iglesia Jesús el Buen Pastor b'ay Riverside. A yet fecha 25, día sábado, chi el yich culto 6 de la tarde. Kax chi lajwi kantoq culto, ay jun cena b'ay masanil heb' creyente. Axa yet domingo 26, 9:30 de la mañana chi el yich culto, chi lajwi culto yet chuman, ay jun almuerzo. 1:30 de la tarde chi el yich junxa culto, kax chi lajwi kantoq jun culto tu' ay actividades yuj kab' ab'il syab'ilal congregación. Yuj tu' xin chi jaq' awteb'al b'ay masanil heb' kajyom b'ay Los Ángeles, b'ay Riverside, b'ay Ontario, b'ay La Puente, juntzanoqxa lugares ay skawilal, axka heb' creyente k'al heb' manto creyenteoq. A ko dirección aton b'ay 4709 Avalon Boulevard, Los Ángeles, California, código postal 90011. Ta ayex k'am he carro, kax che yochej chex toj ilay yuj carro, watx' chex awji b'ay heb' hermano ma ay he q'anleb'al, chex awji b'ay presidente, b'ay número teléfono 323-602-7138. Hoqxa hex jechb'anej, xhi consejo local. Hoqxa hex jechb'anej xin.